Bemwizhiwe daabaan. Aanii, maaba bemwizhiwe daabaan. Daa-aabjikaazgaaza na? Aanii, aabiish giin waa-zhaayin? Niin mnezin wii-zhaa Buzwaanang. Nahaaw, owe aawan goji 20 dbagaansag manpii. Nishin. Aaniish mnik waa-nangdeg? Goji $15. Owe nishin, ambe. Giin na gdaanan gaanan mshkimdan? Enh, maanda eta bezhig mshkimod. Giin gdaa-toon shkweyaang. Miigwech. Giin miigwech, daga boozin. Maanda aawan niin ntam gchi-oodenaang. Biindigen. Aabiish giin bi-njibaayin? Niin ndoonjibaa Doganing. Oo, nishin. Aaniish epiichi-gbeyiing waa-yaayin? Goji ngo-namegiizhgak. Giin na gdaa manpii wii-nakiiyin maage wii-nebshinyin? Wii-nebshinyaan. Niin nwii-paa-ndakendaan oodena. Zhe tenoon niibna wii-paa-nbwaacheyin. Mii na go geget? Wegnesh giin waa-waawiindamaan? Te gete jiindamooktaagan miinwaa aazhgan jiigbiig. Owe maamiikdaagwad. Gdaa-bshigendaan na eteg miijim? Enh, niin ndaa-gjitoon gaanan. Dash giin aabdeg ga-wiisin Gina's. Miigwech, niin nga-ndakendaan. Gdaa-giigid na e-nweyaad nwewin? Kaa, zhaagnaashiimong eta. Gego gegoo nendange, niibna bemaadzijig giigdoowag zhaagnaashiimong. Owe nishin kenjgaadeg. Aaniish naa giin gii-bi-bizikeyin? Gbeyiing, dash gaawiin go gchi-gegoo. Giin na gbi-zhaa nchike? Enh, nbshigendaan nchike bibaayaa. Owe aakdewin. Miigwech, niin nbshigendaan nkweshkowaa shki-bemaadzijig. Giin ga-nkweshkwaag niibna e-wiijkenjigejig manpii. Niin nda-bagosendam. Giinwi gdaami gegaa Buzwah. Owe gii-gzhiibde. Enh, gaawiin niibna daabaanag miikanaang. Maanda zhooniyaa. Miigwech, yaan e-mino-miyaang. Gegii gwa. Miigwech gii-bmidaabaan'go. Mii iw.